Cough can be contagious. Contagious or what? Cough. I bought that one. You see, it can be contagious. Contagious. Makamɔ. Baba ya lo ni ka. Wa yo ba no. Dole ba kama ka fasa ba. Asko, asko. Asko. Jire kita me ba. Ala ma bu tangwere mi na ma. Ana teacher.